Hello ripengrang, ini gimin dal·gipa mingsa application namgipa apps-ko ra·baenga. Maina nokba free tangka kamaiani ian, nibo na·songna anga mesokatenga. Ini gimin iako na·song maidake kamaina nanga. Ini gimin invite-oba saksao 50, 50 dake man·enga mo. Invite ka·oba ini gimin na·song task complete ka·na nanga iako dene. Ripengrang, ini gimin ia last-niko nibo, iano man·a nang·ni man·gipa invite ka·o na·a. Tapi na·a invite ka·bo, na·a invite ka·osa man·gen mo. Ini 35, 100, 250, 500, 1000 donga mo. Ini gimin iakoba na·song maibana man·gen. Ini gimin iaba WhatsApp maibaniba gong chiking, kolgrik, 50, 100, gong chiking, 150 dakgipa donga mo. Iaban task complete ka·aniba donga. Ini gimin gital chikra application iade apps-ni. Ini gimin nangode na·song comment ka·bo, ini gimin withdraw-koba anga mesokatgen. Ini gimin withdraw baitaoni man·a. Withdraw-ba 165-oni man·a aro 215 aro ritchasa kolgrikbonga. Ini gimin iade 165 dakgipade 150 napgen. Ini gimin 215 dakgipade 200 napgen. Ini gimin ritchabonga kolgrikbonga dakgipade 500 napgen. Ini gimin iko mai dakna nangana. Na·songna tali maibatgen mo. Ini gimin da·ode home-ona re·babo, ia jangchiko sitebatbo. Ini gimin jangchiko sitebaton iano video nikaigen. Mai dakna nanga. Iano na·song phone number-ko gapatbona indake, phone number-ko gapateming get dakatbo mo, OTP dakatbo. Ini gimin da·o ichi WhatsApp-ona sokbagen ong·mo. Link device ingipaona re·angbo, three dot noksiko nike WhatsApp open ka·o mo. Link device iako nibo. Link device ine ian indake dakangbo, ini gimin na·songba changaigen, na·songba iako video-ko napangeni jokode nikaigenok. Ini gimin iako dokbo, ichi code sokatgipako inide ong·aigenok. Ini gimin ripengrang iako indakeming phone number dokbo bas. Ino code sokbagipako WhatsApp-o link device-chi dokbo, three dot noksiko donga, iko na·song changaigenok. Bye bye.